Gur Miaren, lef Lönslir. Deling es di 13. Februwaari 2018. Jaa, en wan di Wārel fol fan Düüweln wiar, sa wel wü dach üüs Grat iit. Üüs Grat, dit es wat Gurs. Üs ali weet, haa wü dit Gur. En dit sjocht em al. Dit es bluat maaket fan Bookweeten en Sultaninen. En wan em diar miarnem sa'n Teler fan her heer, da heer em di hiili Dai noch. Em ken wat iit twesken, man nöörig es dit ek. Jaa, en diar jeft et en gur Kop Kofi tö, ön min E-Bike-Kop. Jaa, en hurling dit maaket uur, dit weegi wü, wan wü mer ran om her haa. Faarwel, di Week met Snacknet. Nü wel ik weegi, hurling di Grat maaket uur. Dit es üüs Skötel, diar ik fuar brük. Diar kumt 1 Liter Weeter iin. Da haa ik sa'n Pöös Bookweeten. 500 Gram. En tau Pöösen fan 200 Gram Sultaninen. Of Rosinen, of wat I mai, ek, dit es jaa wes lik. Plumen gair uk. Dit es fuar dit Swet her en di Smaak. En dit naist es en Stang Kaneel. Kumt diar uk me iin. Jaa, dit let ik nü apgung, ek, en wan dit klaar es, da kumt di üđer Liter Weeter diar me iin, en da es dit klaar. Dit stel ik nü jen Dai wech. En üs dit aliwegen es, haa ik üđer taacht. Ik kööki dit Kaneel en bet üt, me dit Weeter fan di Grat, en da kumt dit diar bi iin. Jaa, en achterön, wan dit klaar es, uur dit sa iin ön Glēsen omfelt, en da ken em aacht Dai fuar ark Miaren sa'n Glēs nem, ön di Teler haa en iit. Dat juu dit gur smakt.